दोस्तो, एह् डोगरें दी शान दे बिच जेह्ड़े साढ़े सलाथिया बंधु न, अपनी मधुर आवाज दे बिच भूआ चाढ़ने आह्ली गल्ल होंदी। डोगरे जिसलै सुत्ते दे होन, उʼनेंगी जगाने पौंदा। अज्ज खास करियै डोगरा जेह्ड़े न, अपनी भाशा गी बोलने कोला लुप्त होआ करदे न। अपनी भाशा गी जिंदा रक्खने आह्ले खास करियै एह् सलाथिया बंधु, इंʼदे कन्नै गल्ल कत्थ करने आं। रमन सलाथिया होर, रमन जी, खास करियै अज्ज अस दिक्खा करने भाई, साढ़े डोगरे डोगरी बोलने कोला बी शर्मा करदे न, पर तुस अकेडमी ऑफ आर्ट कल्चर लैंग्वेज द्वारा खास करियै एह् देवस्थान दे उप्पर जेह्ड़ा एह् प्रोग्राम चला करदा, ओह्दे च भाग लै दे ओ। डोगरें दी शान दे बिच कोई शब्द होर साढ़े चैनल दे माध्यम राहें लोकें लेई? बिल्कुल जी, अस एह् गाइयै सनाने तुसें। भाव बी भेस बी देस बी रांगड़ा, भाव बी भेस बी देस बी रांगड़ा। नूरपुर जम्मुआ, नूरपुर कांगड़ा, मीरपुर जम्मुआ, नूरपुर कांगड़ा। सोए दीवार ते बसोए दा पांगड़ा, सोए दीवार ते बसोए दा पांगड़ा। दब्बिया ढोल बजाई जाया हो, दब्बिया ढोल बजाई जाया हो। डोगरा देश जगाई जाया हो, डोगरा देश जगाई जाया हो। बिल्कुल खूब, बड़ी अच्छी सुरीली आवाज दे बिच डोगरें गी जगाने दा प्रयास करा करदे न मेरे सलाथिया बंधु। दोस्तो, अस लोकें गी तमाचा मूंहै पौंदा जिसलै मामा घर बच्चें गी डोगरी बोलने कोला रोकदे न, पर डोगरी गी जिंदा रक्खने दा प्रयास साढ़े चैनल दा बी ऐ और खास करियै इʼनें कलाकारें दा बी। एह् दोस्तो, संस्कृति सांझो करदी देवस्थान साढ़ी सिद्ध सुआंखा दी। हून मेले दी ओट्टो लैने आं और किश लभदा।